Dins l' djârdén da Joseph, dj'a dès djârdéns, hin, come à Florissau. I gn-a d' tout. Di tout ç' qui vos p'lez pinser, i gn-a. Di tout, vos di-dje. Nén dès légumes, hin, mins tout l' rèstant. I gn-a dès pâdånes, dès chitroûles, dès surèles, dès vaques, dès sèm'çons, dès mourons, dès spènes. Èt au plin mitan, i gn-a in massif d'ôrtîyes. On djur'reut r'vîr l' djârdén d'in-orticulteûr. Li, i prétind qu'i gn-a rén d'ôte qui pousse là. Nén seûlemint ène pètite fouye di légume. Bén, dji lyi d'mande : « Èst-ce qui tu d'è sèmes, dès légumes ? » Pwis c'èst in chèf armé qui m'a dit : « Èst-ce qui tu pinses qui tout ç' qu'i gn-a roci qui pousse, dji l'é sèmé ? C'è-st-al grâce di Dieu, hin, ça. C'èst la fwè qu'i faut. » Dji m' va d'è pârler à mossieû l' curé. Chèr ami, djoûnêye, dji m' va d' conter, on fét djârdén nén rén. Awè, tant d' sèm'ces, rén rècolté, d' comprinde bén qui dj' su mwins. Mins l'anéye qui vént, ç' qui dj' va fé, aler trover l' curé. Dji l' f'ré èrajî tant qu'i s'ra, pou qu' bén i m' tèrrin. I gn-a pou s' disgoster d' fouyî èt d' râner. I gn-a pou s' disgoster d' rindjî s' djârdén. Faut vos dîre ètout qui nos n'avons nén l' chance dins nos payis d'awè d' bon temps pou djârdiner, hin. I fét toudi trop tchôd ou bén trop frèd, trop sètch ou bén trop cru. Vos m' dîrez qu'i gn-a r'méde. Bén oyi, bén seûr, mins quand i d'mane in mwès sins ploûre, on disfind dèdja d' ramouyî lès plates-bandes avou l'eûwe dèl vile. Dji m' souvén d'ène anéye, hin, i fèyeut trop frèd. Pou awè dès salades toûrnéyes, dj'é mis in rèchôd dins m' djârdén au mitan du pârc pou lès rèstchaufer. Èt bén, dj'é yeû dès salades mau toûrnéyes. Là dins mès navias, mès canadas, mès salades èt mès-âs, dji n' sé nén ç' qu'i gn-a, c'èst tot ç' tapia qu'on vwèt par-ci par-là. Dji n' comprind nén ça, dj'a mis in tas d' bèlans èt d' porcias. Patron dè Gurzias, grand sint, dona grâce pou mès bias pourrias. I gn-a pou s' disgoster, royî èt socler. I gn-a pou s' disgoster d' rindjî s' djârdén. I gn-a dès légumes, don, qu'on mindje à toute sêzon. On d'è fét dès salades à crètons. Au dèbut, quand on mindje tout, èt après on lès displousse, hin. Èt on lès mèt à place pou fé dès soupes en iviêr. Dès soupes al musique, bén crasses, dès soupes à musiciens, avou dès-ôrtchades prétcheûs. T'è bwès one grande jate bén spèsse, bén tchôde, avant d'aler coucher, hin, madame. Ça grouille dans l'intestin, mins c'èst fwârt, hin. Li pètomane, hin, c'èsteut in-ârtisse. Quand i d'veut tchanter bôcôp, hin, èt bén, i s' dopeut avou ça. Dj'a mis ène douzène di rodinènes qui dj'a yeû al vijène. C'èst-ène inocène qui s' frèt dèl pwène, s'i n' dèpoûsse rén, ène. Qu'èle vène dins ène, ou bén d' fôrce ène, djusse pou tot-èlemène. Si nos-avons dès vènes, nos f'rons novène à Sint-Antwène èchène. I gn-a pou s' disgoster d' ramouyî d' sèwin. I gn-a pou s' disgoster d' rindjî s' djârdén. Pourtant, i gn-a dès légumes qu'i fét bon awè toudi su la min. Insi, par ègzimpe, du pêrzin. En francès, c'èst du… dji n' sé nén en francès, mins vos-alez comprinde. C'èst l' légume qu'on mèt tout cru dins in vêre à biêre, prope dè préfèrance. Èt avou lès sizètes, nén lès cènes qu'on côpe sès-ongues li sèm'di, hin, non, lès-ôtes. Èt bén, on hatche ça tout fin, èt on s' d'è chève pou pèrsilyer lès plats quand i vént dès djins din.ner. C'èst ça, du pêrzin, c'èst ça. Dji n' su nén contint, c'èst pou m' pêrzin qui dj' prind nén à mon tch'min. Mi pou n' nén èsse, dji n' dè prind nén, sèmé dins tous lès cwins. Tout timps au matin, sacrèmontant, dji èspère au p'tit swin. Djusqu'à marchî dins du bon burin, nén m' royî al mwin. I gn-a pou s' disgoster d' socler èt d' sèmé. I gn-a pou s' disgoster d' rindjî s' djârdén. Èt i gn-a d' l'uviêr. Quand on-a in bocâl di p'tits-ognons su l' plantche dèl cave, hin, on-a toudi dès légumes su la min. C'èst minme fwârt utile, ça, quand on rintère pa nût èt qu'on-a in pô swè, au vinêgue. Non, c'èst lès-ognons, hin, qui sont au vinêgue, oyi. Seûlemint, n' pèrdèz jamés dèl sèmince di p'tits-ognons, hin. Non, non. Sèmez lès pus gros possibe. Lès djaunes pâyes dè Mulhouse, i s'ront dèdja p'tits assez come ça. L'anéye passéye, dj'é sèmé dès p'tits blancs-ognons, hin. Èt bén, dji l's-é rècoltés avou ène loupe èt ène pince à èpiler. Po mès p'tits-ognons, c'èst dès botchons, dè lès vîr tot come i sont. Po r'mète lès lum'çons qui sont dins l' fond, fèyez-nos lès provisions. Dj'î é mis pourtant in gros bègnon, croton d' pidjon tot blond. Gn-a qu'ène saqwè d' bon, c'èst dès mourons qui sont bin assez gronds, bén v'nons. I gn-a po s' disgoster, suwî ène motêye. I gn-a po s' disgoster, d'arindjî s' djârdén. Le cabu, ni riyèz nén, c'èst francès. Cabu. La culture du cabu, rouge ou blanc, demande des soins attentifs. C'èst monsieur l' conférencier horticole qui l'a dit dêrèn'mint. Le cabu a besoin d'eau. C'èst facile à comprinde, in, ça. Quand i ploût, l' cabu, qu'a ène grosse tièsse, i n'èst jamés frèch à sès pîds, in, li. Èt c'èst pa sès pîds, li, qu'i bwèt. C'èst po ça qu'il a swè. Il a swè. Seûlemint, si on s' sov'neut dès vîs rimrames, si on s' rap'leut dès vîs-adadjes, on sareut bin qui l' cabu dwèt bwêre. N'a-t-on nén todi ètindu dîre : cabu bwâra ? René, li, il a todi rèyussi dins sès cabus. L'anéye passéye, il a r'piqué 25 cabus èt il a rècolté 400 tièsses. 400 tièsses. Là dins mès cabus, dj'èstî fotu, tranquile, dj'aleu come pus. I sont tous vèssus, tous rastrindus, lès oscules mougnus. Consi dins bossu, dj'é fét r'vènu d' l'engrés, d' fleûrs plin d' djus. Mins i n' mètrè pus lès djârdinus, dji n' dèplin pus mès fèws. I gn-a po s' disgoster, motez dins mès dés. I gn-a po s' disgoster, d'arindjî s' djârdén. Lès Amèrikins sav'nut bin qui lès spinaces sont dès légumes fortifiants, musculateurs, reconstitutifs. Wêtez Popeye, in ? Èt bin, nos-ôtes, lès Walons, nos n' mindjons nén assez dès spinaces. Èt ça, c'èst pace qui nos lès cultivons mau. Apollon, Hercule, Samson savît bin qui ça c'èsteut in légume plin d' fiêr, in légume ferroviaire, come on dit. C'è-st-in vèjétal qui d'mande à yèsse acrachî avou dès bons ingrédients. Foin de produits chimiques, polluants, nocifs, utilisez l'engrais familial. Prenez-le dans la fosse, ne soyez pas sceptique. Pûjez jusqu'au fond. Storez-le sur le terrain après une bonne plouve, fouyez, rannez, semez, et vous aurez des légumes avec des fouyes aussi grosses que le tobac de la Semois. Mins à tâbe, en famile avou vos-èfants, vos pôrez dîre tot fiér, quand vos chèrvez ène èstuvéye : mindjez, mès-èfants, mindjez d' bon keûr, pace qu'à no maujon, on sét bin ç' qu'on mindje, savez, nos-ôtes. Là dins mès spinaces, gn-a dèl balasse à pwârter al bèsasse. Ça lyi done dèl fwace, mins dj'èstî lasse, pîre qu'al tèrrasse coriace. L' gros cocasse d' race qui m' rend face, mins n'a semé ène masse. Mins qui l' djâle m'ècrasse, dè n' vènir trace d'ène vîye fènasse qui passe. I gn-a po s' disgoster, d'bin èt d' sôcrer. I gn-a po s' disgoster, d'arindjî s' djârdén. Dj'é r'mârké dispûs longtimps qui lès ménadjêres di Walonîye sav'nut bin ç' qu'èst bon au coûr. In légume qu'i gn-a d' pus en pus dins nos djârdins, à fét qui l'ome divét pus vî, dès blancs, dès vêrts, dès plins bucs, on dè r'pique tos l's-ans, surtout èyusqui l'ome a l'abitude di tchêre èdôrmu ène dimi-eûre avant d'aler coûtchî. C'è-st-in légume qui rèvèye, parèt-i. I gn-a qu'in p'tit incovèniyant, c'èst qui ça sint fôrt quand on dè cût. C'èst tél'mint jin.nant pace qui lès vijins qui sintenut l' goût ont todi l'êr d'awè deûs-êrs l' lèd'mwin matin, en pèrdant in-êr inocint, èt vos d'mand'nut co bén : « Èt èl santé, ô vî ? Qwè, ça stitche quand min.me ? » Pou mès cèlèris, dj'é dès botchîs, i sont tot ratchîtchîs. C'è-st-in légume sympa qui m' fét mader, èt vos n'avez dandjî. Pou lyi fé plêji, dj'ènn' dimandjî, mins quand dj'èstî coûtchî, dj'èstî malaujî, quand l' fif m'a pris, dj'é r'vèyî l' p'tit. I gn-a po s' disgoster, d'arindjî s' djârdén. I gn-a po s' disgoster, d'arindjî s' djârdén.